Selamat datang di YouTube channelnya Hendra Mbojo. Sebelum video selanjutnya, jangan lupa like, comment, and subscribe. Baris doang ini. Uji. Ese, kursi Honda, kursi Honda al. Au, bertanya. Au, iya piti. Ada apa ini? Ini. Iya. Woi, 500 hari, Din. Beta hari ya? Iya. 500 tadi. 500.